Nẳng ꞌdan é ꞌmí ꞌtưa ꞌcọ, ꞌcu ꞌhứ ngắm đảy ꞌmắn há ꞌmá tỏn au ế. É ꞌmắn ꞌcọ há ꞌmía ꞌcuốn chaư lỉ há ꞌnọ. Au đa lo ꞌnọ ꞌmắn. Chít ꞌchoi khả ꞌmắn ꞌmặc thế ꞌnớ. ꞌMắn ꞌnị ꞌmắn ꞌpứng tai chắng đảy ꞌchua thế ꞌnọ, ꞌquám ꞌva ꞌnọng. Au lỏ báu au? Nó tính pên ꞌmía cá lau. ꞌChớ kin đảy ngắm ꞌhọt é ꞌsịn ꞌnọ, ꞌcọ nẳng ꞌchớ nẳng ꞌdan nẳng ꞌsí é. ꞌSịn ꞌquá. Chứ báu ꞌnọng ꞌcứn, chứ báu au đảy ꞌcọ ꞌnớ. Hák đảy đón ꞌmắn ngắm đảy, ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchớ ngắm đảy hăn. Lai ꞌcốn ꞌcứn au căn ế đảy ꞌvạy. Lai lôi ế ꞌnị. ꞌMắn ꞌquá au ꞌnọ. Lai ꞌcốn. Coi ꞌmắn ꞌnăng tơm sư ăn ꞌmắn ꞌnọng ế pên ꞌnéo lai ế, ꞌmắn pên sư lai pên ăn. Tắc ꞌquá ăn pên ꞌmứa. Ồ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnị. ꞌPứng ai ꞌcọ pên au pên ăn ꞌmá ꞌnọ. ꞌNọ lai ꞌlẹo ꞌphạ căn ꞌnặm ta tốc ꞌcọ ꞌva. Pên phua ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌhứ ꞌváng căn. ꞌNặn ꞌva hả ới, ꞌváng căn ꞌva ꞌcoi sáo ꞌchương sáo ới ꞌcoi ăn hả căn ꞌnị, són lom phi ꞌnáng ꞌhứ ꞌva ꞌlẹo ꞌmá khen ꞌnị. Hứ? Cứng ngắm ꞌmá. Són lom phi ꞌnáng. Huống chết chaư ăn chứ ꞌcoi ăn ꞌnị ꞌmắn. Chứ ꞌcoi phải ꞌvặt tay căn ꞌnị chăng ꞌcoi sáo chứ ꞌnị ꞌva ꞌnị sáo ngắm ꞌvạy ꞌnị. Mốt ꞌí mốt ai ꞌcoi khửn ꞌnọ ꞌcọ hảư hên phua ꞌmía au ꞌhiám ꞌváng căn ꞌcọ ngắm ꞌmá ꞌhứ sau in đóng phim ꞌlạ ꞌlẹo ꞌpi ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ. ꞌMá lông biên ꞌnọng ꞌnung sau ꞌcứn, táng ꞌnặm ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌpi ꞌnọng ới. Thế ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmá ꞌhọt ꞌhướn ꞌhọt dảo ꞌnọng ꞌnung sau ꞌcọ ꞌva ꞌlẹo. Thế ꞌlẹo ꞌcọ pên hả ꞌmía au ꞌhiám ꞌnọi ꞌnớ. Ngắm mốt ꞌí ꞌlẹo. Hên ꞌnọ. ꞌNọng ꞌcọ ngắm ꞌsịn ꞌmá ꞌnị, ngắm ꞌhứ sá lỏng ꞌnạ. Ngắm ꞌhứ sá lỏng ꞌnạ. ꞌVa ꞌmá hên hảư ꞌtẹ hảư phướng ꞌi ꞌphạ lỏng, chứ ꞌva hảư ꞌcọ ꞌnẹo ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí ꞌvớ ăn ꞌcọ ꞌnạ pắt tơmú tơma. Pú ꞌchương păn căn mết ꞌnị hả, ꞌsịn. ꞌNẹo ꞌlẹo ꞌchương păn ꞌchương au ꞌchương ꞌmá ꞌcọ ꞌpí é ꞌmá. ꞌChương ꞌva khải ꞌcọ khải đen ꞌsịn. Hảư ꞌcọ pên ăn đi chăn ꞌquá ꞌnạ. Khát đi khát chăn ꞌquá ꞌnạ. Pên thời ꞌquá ꞌnọ. ꞌVa ổ căn mết ꞌlẹo. Chả có ꞌmí kết hôn ꞌcọ ꞌtố tình cảm, thế ꞌhướn ꞌtố căn. ꞌMí kết hôn ꞌcọ ꞌmá ꞌnọ. Ừ, thế ok. Ôi, ăn ꞌva ꞌcu ꞌhứ ꞌmắn ngắm đảy hả. Ngắm đảy hả. Ôi, ꞌva ꞌmắn ꞌmí kết hôn ꞌnị ꞌnọ, ꞌchí khót sốp ꞌcọ ꞌpá ꞌlung ꞌnạ. Chào em, sáu pí ꞌlẹo ꞌmí kết hôn. Tính pên ꞌmía cá lau, săng pay kin chang thôi. ꞌMí kết hôn ꞌcọ ꞌva au ꞌmướng ꞌdệt ꞌmía cá lau. Đau ꞌquám cai căn ꞌmí kết hôn ꞌcọ đi. Sáu pí ꞌlẹo hên ꞌmí kết hôn. ꞌMí kết hôn ꞌnị. Tốc pí pay ꞌmí kết. Sân ꞌnị au kem ꞌmắn ꞌcọ đảy ngắm ꞌva ꞌhọt é ꞌcọ. Pú ꞌhướn ngắm đảy ꞌlẹo. Ôi, lai ꞌcốn pên ế đảy, sau ꞌcọ pên, ꞌmá tỏn au ꞌnọ. Lai ꞌcốn au pên. Kem ꞌmá ꞌva au kem đảy hên đi ꞌsẹo. Mốt ơi, mốt ai ꞌmá dăm ꞌnọng ꞌlẹo ꞌcọ pên ꞌlẹo. Số ꞌcứn số căn ꞌnạ inh đu đu thời phung ꞌcứn số căn hên mốt ꞌí ꞌva ꞌnị. Ăn ꞌnặn ꞌvớ ꞌchư hảư ꞌmí hỉ hôn hỉ ới săng. Inh ꞌmá đu. ꞌChư ꞌva ꞌva tính song phái chảu ꞌhướn ổ căn thời ꞌnị. Hẳn ꞌva ꞌva. Chứ ꞌtưa điêu đé, ô tô căn. Sam ꞌtưa, sí ꞌtưa ꞌlẹo. Căn ế ꞌtưa ꞌlẹo. Biên bản, ký chắc ký biên bản ꞌlẹo. Chứ nhận rằng nhận lát, chứ cáu. Tên ꞌmắn, ꞌmắn hák pay in ꞌnọ, in ꞌmá, dú pay háng ꞌhướn, dú ꞌsịn ꞌnạ ꞌva hák. Tên ꞌnéo đảy đảy ꞌtưa. Pay, pay, ꞌmắn đảy pay, ꞌmắn đảy ꞌmá. Dú ꞌtưa tuôn, sam sí ꞌmự ꞌmá. Dễ ꞌváng ꞌlẹo báu ꞌváng, đa ꞌva sá ꞌnọng ꞌnạ kẻ báu ꞌváng ꞌlẹo. Chứ ꞌnặn au khảu ꞌmặc căn au đảy báu au ꞌsịn ꞌnớ. ꞌNặn đảy ꞌmá ꞌva chảu ꞌnặn ꞌnặn, ꞌva lắp lăng ꞌtẹ. Lắp lăng ꞌpi ꞌnọng ꞌtẹ ꞌcọ pên ꞌdệt súc ꞌdệt suôn hả ꞌnọng ꞌhứ ꞌdệt ꞌhêng đỏ. Ốc ꞌdệt, ốc ꞌdệt ꞌnôm ꞌnặn ꞌnạ. Chứ ꞌmí kết hôn ꞌcọ lau, pay tính au ꞌdệt ꞌmía ꞌcọ ꞌva khót ꞌnặn hỏi sốp. Thế ók ꞌmá tón nả ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ ꞌcọ săng đi, ꞌchí khót phe báu ꞌháng. Hảư ꞌmá sống ꞌnị ꞌmắn ꞌcọ hảư báu nhẳn au đảy, chứ ꞌmá sống ꞌtoi căn đảy. Đảy ai êm ꞌcọ chắng báu au ꞌmá. ꞌMá sống, ꞌmá kin ꞌmá ꞌtố, ꞌmá pík ꞌsa lắc pay ꞌhướn ꞌnạ. Hảư ꞌmá ép ꞌmắn ꞌháng ꞌsịn ꞌmá đảy. Song phái ép ꞌháng ꞌsịn đaư, hảư ꞌmắn ꞌtố khắp khửn ꞌmắn ꞌcọ ꞌva ꞌsịn đaư. ꞌVa ꞌcọ ꞌcứ ꞌchư hảư, ꞌviạk đéc ꞌnọi ꞌnị. ꞌMắn nháư ꞌlẹo. Hả, ꞌsứ ꞌcọ báu ꞌtẹ ꞌnớ, báu kin báu au đảy ꞌvắn. Đảy ai ꞌcọ báu ꞌmá sống ꞌsịn phủ, ꞌnăng ꞌmá ꞌtẹ. Cái thứ xin đó, có phủ nhé ꞌvắn. Bơ rú bơ đây kin. Nhá. ꞌVắn bơ khai bơ rú. Hứ, ꞌsứ kin ꞌmá cái này em chăm chăm hút rồi. Là ai ꞌhang ꞌvắn ꞌnọng ꞌsứ ꞌhang hứng ꞌtẹ ꞌnớ. Sai hả bang? Ai phủ ꞌviạk pên ꞌquá. Sim ꞌmắn ꞌnị ꞌcọ. Chứ đảy pí ꞌnhá ꞌlẹ ꞌvạy ꞌnị ꞌnớ, sơ mắc căn ꞌnị ꞌnớ. Ăn ꞌnọng ꞌdệt ꞌnéo ꞌnọng ꞌcọ dú, ꞌngớn báu sắp báu khỏi ꞌhướn ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí dú, au đu dú ngắm ꞌsịn. Căn, căn té ꞌchạu ꞌtẹ ꞌnọng ꞌnặn ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhê, té ꞌchớ báu ꞌhế ꞌhụ pay ỉn pay phuông ꞌnặn ꞌnọng ꞌnặn ꞌcọ báu ꞌchư ꞌhê, lá lăng chắng ꞌhại ꞌcọ đảy ꞌquá. Báu ꞌmí ăn ꞌnặn. Hê au căn ꞌmá ꞌcọ hê báu ꞌmí ꞌhại, báu tắp báu ti. Hê ꞌcọ hê báu ꞌmí ꞌquám hê ꞌchí ꞌmía. Ti ꞌsịn. Hê ꞌtáng đaư ꞌcọ ꞌmí cá phua cá ꞌmía lăm lăm lóm lóm, pay ꞌpi pay ꞌnọng ꞌnặn. Ăn ꞌnặn pên ꞌchí ón đảy ꞌnăng ꞌhại ꞌhêng ꞌnớ. ꞌNgớn đảy khay ꞌquám ꞌmá ꞌchí ꞌmía au mết. Chứ báu ꞌmí ꞌcọ ꞌmí, chứ báu ꞌva ꞌcọ ꞌva ók. ꞌQuám báu ꞌmí ꞌcọ ꞌhụ kiêm ăn ꞌmắn ꞌsớ. Chỉ cớ thế này ꞌquá. Căn lăng gian sau é, ꞌnặn ꞌquá. ꞌMắn ꞌchí kít bơ ăn té ꞌchạu ꞌlẹo ꞌcọ phủ nhé ꞌdệt ꞌdọn. ꞌChoi cắp ꞌdệt ꞌkhớn ꞌdệt dảo. Téng ꞌhướn ba dảo ꞌto ꞌnặn khảu ꞌto ꞌnặn pí. ꞌCọ báu ꞌmí ꞌviạk săng ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnhá ꞌhăm ba. Khay ꞌmá hên ꞌchí ꞌchom đảy, ꞌchí ꞌchom đảy pí ꞌsịn ꞌnớ ꞌquá. Chứ ba ꞌdệt au ꞌnị ꞌquá. Té bươn chết, bươn hốc bươn chết săng hẳn ꞌnớ. Ăn ꞌcọ ꞌpộ chứ. Pay ꞌpọ căn ꞌsịn ꞌnớ, ăn khảu ꞌmắn ꞌmặc ꞌnớ. Chứ ꞌphắng đảy pí ꞌmá ꞌhướn ꞌnặn ꞌnị. Hê báu pắt đảy sau ꞌnớ, báu pắt đảy ꞌnị ꞌhại ꞌchái khuôm. Pên ꞌtẹ sau ꞌnớ, pên báu pắt đảy sau ꞌnị. Hê khuôm pắt báu pắt đảy, ꞌcọ khay ꞌcọ au nhựa au tón, au tón ꞌteo ꞌmá dú. Mứt ăn ꞌlẹo. Kẻ ꞌnọng ꞌnị hơng đảy, ꞌsịn ꞌnớ, kỉ khót sốp ꞌnớ. ꞌMá khay, ba ꞌnọng ꞌmắn chảu ꞌmá ꞌsị, ꞌmắn ꞌcọ chắng ngắm au đảy ꞌnớ. ꞌMí ꞌtưa ꞌlẹo phủ nhé ꞌlẹo. Chứ ꞌpứng ai ꞌcọ ꞌmí, sa ta ꞌhại. ꞌMá hỉ hôn ꞌcọ ꞌchái ꞌcọ ꞌhang ꞌchí ꞌmé ꞌnưng ꞌmá dú pí ꞌnị ꞌlẹo. Cuối cùng đảy báu lông. ꞌSịn ꞌnặn ꞌmá ꞌcứn au ꞌmá ꞌmía cáu chảu ꞌsướng cáu ꞌmá. Chảu ꞌmá ꞌmẹ ứn ꞌnặn ꞌnặn. Ăn ꞌcọ ꞌnhá ꞌsịn ꞌnẹ, ăn bảo ꞌcọ phủ ứn ꞌnặn ꞌnọng ꞌsịn ꞌnẹ. Au đảy. Kẻo bảo phủ ứn ꞌnọng ꞌnặn, ꞌmắn ꞌcọ pên ꞌnẹ, ꞌsịn sau ꞌmá. Au ꞌmá ꞌnưng ꞌmá đảy, sau ꞌcọ báu ꞌhụ hák ꞌlụk hák tảu pay ꞌnị, ꞌsịn sau ꞌmá đảy. ꞌMẹ ꞌmía ꞌcọ báu ꞌhế au phua ꞌvắn ꞌsịn đảy. ꞌCứn ꞌmá sau ta sau ꞌnái đảy. Au căn ꞌsướng cáu ꞌsịn ꞌnớ. Chả lẽ báu ꞌcứn ꞌnạ ꞌtẹ ꞌvắn ngắm ꞌvắn ꞌcọ ꞌchí ꞌcứn đảy. ꞌPi ꞌnọng ới ꞌcoi ủng hộ đảy. ꞌPi ꞌnọng ꞌvắn phủ nhé ꞌmá ꞌnọng sau. Ngắm ꞌsứ ꞌlụk ꞌsứ tảu ꞌvắn. Ngắm ꞌmí ꞌmo ꞌlụk ꞌsứ tảu ꞌvắn. Ái ꞌhang ái ꞌváng săng. Ăn ꞌtún ꞌnớ ꞌnéo kẻ báu au báu tính pên ꞌmía ꞌlẹo ꞌva ꞌchư ꞌnớ ꞌcọ, ꞌchư ꞌchắng ꞌcốn khỏi ꞌcọ, ꞌchư ꞌnớ. ꞌChư đảy ꞌnớ, ꞌchư ꞌcọ ꞌmá ngắm pay ꞌvắn. Lăm ꞌmớc ꞌnặn ꞌvắn ꞌcọ ꞌchư báu dú đảy ꞌlẹo, ꞌcọ pên ꞌnọng quyết định ꞌhang ꞌlẹo ꞌnị. Săng ꞌnớ ꞌcọ ꞌchư báu thay đổi. ꞌCọ ꞌchư báu ꞌhế ngắm đảy, kẻ chảu ꞌmá ꞌsị, ꞌsịn ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌchí ngắm. Cáu ꞌchư báu ꞌtẹ cáu, ꞌcọ chắng pay ꞌviạk ꞌmặc ꞌlẹo. ꞌVa ꞌchư ꞌtứ ꞌnị, dú đảy đảy dú. ꞌNéo ꞌcọ pên sắp ꞌnọng pay ꞌlẹo ꞌchí ꞌmá ꞌnị. Pên ꞌmứa cá ꞌpưn ꞌnặn ꞌnọng ꞌkhé ꞌmá ꞌhướn. ꞌNéo đá ꞌnọng ꞌnị, ꞌcọ pay ꞌmắn ꞌchí pay ꞌcọ ꞌcứn. ꞌVa ꞌmắn dú ꞌnớ ꞌcọ ꞌchí báu pay. ꞌVa ꞌmắn ꞌchí pay ꞌnớ ꞌcọ chắng ꞌchí pay. ꞌVa ꞌmắn ꞌchí báu pên báu pay đảy ꞌquá. ꞌCọ pay ꞌmá ꞌhứ ꞌlẹo ꞌsém au ꞌchương ꞌmắn ꞌnớ ꞌsịn. ꞌNọng ꞌchắng ꞌkhé ꞌsớ ải ꞌlung. ꞌNọng ꞌsớ ꞌnớ ꞌva ꞌchư ꞌnị ꞌchư ꞌnặn tham nhắn ꞌmắn ꞌnị ꞌmắn ꞌchí ꞌva ꞌtẹ hả. ꞌChư ꞌnị ꞌmắn chẳn ꞌnị ꞌnị điện thoại ꞌnặn táo ꞌmứa ꞌnặn. Kẻ ăn bứt ꞌpo đảy báu đảy ꞌnị. ꞌNặn ꞌla kẻ đảy ꞌnị ꞌcọ chắng tóp ai. Kẻ tham đi dô ꞌcọ ꞌmứa. Kẻ ꞌchí ꞌcọ sống ꞌnặn căn đảy ꞌlẹo. ꞌNọng ꞌchí ꞌcọ nhẳn đảy ꞌlẹo ꞌchư ꞌnị. Ai ꞌcọ chắng ꞌva ꞌcứn au ꞌmá hảư ai. Khỏi ai ꞌchí pay tỏn báu pay pớt ꞌchu ꞌlẹo. Pay ꞌcọ pay ꞌlớng ꞌlẹo. ꞌChư ơi hảư ꞌchư ꞌnọng ꞌmá sống cắp ꞌhướn. ꞌChí ꞌmứa ꞌcọ ꞌmứa, ꞌnọng ꞌchí ꞌmứa ꞌlẹo. Mẹ ꞌhứ ꞌnọng ꞌchí pay, ꞌchí căm đảy ꞌmá ꞌmôn ꞌnớ, ꞌchư hên ai ꞌnớ. ꞌMá ꞌchí ꞌmứa ꞌmá ꞌcọ căm ꞌnớ ꞌlẹo, sam ꞌcứ. Cú đaư ꞌchưa ꞌsịn ꞌmưa lăng, ꞌsịn ꞌcọ ꞌnọng ꞌnưng au căn ꞌmá. ꞌMá sú ꞌtong ꞌtáng cá, bình thường ổ đi căn ꞌmá. Hai căn ꞌnhái, săng ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ bớn ꞌpá đi. ꞌHẹ ớ, ꞌmá ꞌmí ꞌsịn ꞌsịn đa lo, ꞌcọ ꞌchí láp. ꞌChí ꞌváng thôi ꞌchí khay lội ꞌnị. ꞌChí báu ꞌháng báu ꞌváng ꞌcọ đaư cá ꞌsịn ꞌnị. ꞌCọ báu ꞌpá báu ꞌtố săng ꞌmá ꞌnạ. ꞌMá ꞌhọt ꞌkhẹt pí ꞌkhẹt ꞌnọng ꞌmá ổ ꞌnớ ꞌcọ. Té ꞌkhẹ ꞌnớ ꞌkhẹ ꞌchí báu ꞌháng ꞌsịn lo, ꞌhọt té ꞌkhẹ ꞌmắn ꞌnị. ꞌNa đa ổ pay ổ ꞌmá ꞌnẹ bók ꞌmá tham đi dú ꞌnọng. ꞌChí báu tha đảy ꞌa, pên thứ ꞌnị ꞌnạ. ꞌChí báu dón ha căn ꞌnạ. Tham ꞌnọng, ꞌnọng ꞌcọ ꞌva ꞌmá cỏn ꞌmướng ꞌdệt thứ cáu ha báu đảy. ꞌMướng ꞌdệt song ꞌhướn ꞌnớ ꞌcọ báu ꞌchịu. ꞌChí ꞌváng đảy ꞌváng, phải ꞌváng ꞌtáng ꞌnưng. ꞌDệt song ꞌhướn ꞌchí báu đảy đa ꞌva ꞌmướng ꞌmưa ꞌmá, ꞌmướng ꞌmưa đi ꞌnưng ꞌcọ ꞌchăm. ꞌMưa ꞌmá đảy ꞌmá ꞌhại ꞌmá ꞌnhái, ꞌchí báu ꞌchịu ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌnéo ꞌnị ꞌnạ. ꞌNọng ꞌcọ kể pay mết ꞌpứng ăn ꞌmắn ꞌdệt ăn ꞌnọng ꞌnặn. ꞌNị ꞌnặn ꞌnặn pay té ꞌhướn ꞌcọ đang ꞌva bố. ꞌVa ꞌmự ꞌnị ꞌvắn sú báu sống ꞌnưng căn đảy ꞌnị. ꞌChí báu pên phua pên ꞌmía lo, ꞌphắng sú kể chắc căn ꞌnị ꞌnạ. ꞌSịn ꞌmắn ꞌcọ đang tóp ꞌhẹ. ꞌChí dú ꞌcốn bón ꞌcọ dú ꞌsịn thôi ꞌnạ, lông í. ꞌChớ ꞌnạ ꞌchí ꞌháng ꞌcọ ꞌháng, ꞌnưng ꞌva ꞌsịn ꞌngai au. ꞌChớ ꞌnưng ꞌdệt biên bản ꞌsịn thôi. Căn ꞌnặn ꞌtứ ꞌva ꞌmá ổ ꞌtáng ꞌnị đảy khăn páo ꞌchương thôi. ꞌChớ ꞌnưng ꞌhẹ dú ꞌcốn bón cón ꞌsịn té ꞌhướn ꞌnạ, dú ngắm ꞌpứng cón ꞌnớ. Thời gian đaư song sam bươn ꞌnị ꞌsịn lo. ꞌNa đaư ꞌnớ, ꞌmự đi ꞌcọ pay au ꞌnớ ꞌchương ꞌnạ. ꞌSịn êm ꞌcọ teng ꞌkhẹ ꞌmôn ꞌnê, ꞌmự êm ꞌcọ au ꞌchương ꞌnạ, ꞌchư đê. ꞌLụk ngắm đảy đaư a. ꞌChư đê ꞌchí ꞌdớng cón ꞌnạ, khay đảy ꞌlụk ꞌnạ ꞌmá hảy dú. Lán ꞌmá khéng ꞌnê, ꞌcọ thứ song ꞌnê. ꞌCọ ꞌmá hỉ ꞌnê, phua ꞌmắn ꞌnạ, ꞌcọ hí khôm hí cang ꞌnị lán ꞌnạ. ꞌMắn ꞌvạy đảy lán ꞌmá dú. Thứ song ꞌnạ ha phua ꞌmá hỉ, ꞌcọ cốc ꞌnạ đé. Cốc ꞌcọ lán ꞌmá sắp cốc, ꞌcọ dú ón ꞌnị ꞌnạ. ꞌCọ ꞌmá lán êm đé. Ón đé, ꞌcọ cốc ꞌnị. Lán ꞌmá lán. ꞌNị đé, ꞌchí ꞌsịn té ꞌcốn êm ꞌcốn ꞌnị tóp êm ꞌnạ. ꞌChí ꞌpá ꞌdớng ꞌmá săng lo lo, au ꞌmá au sí, ꞌmá ꞌmí ꞌhứ sí, ꞌsịn. ꞌCọ pên ꞌmen ꞌmôn ꞌnặn ꞌsịn, ꞌmá đảy ꞌmá ꞌnọng ꞌchí pay au ꞌnạ. ꞌVa ꞌmá ꞌnọng ꞌvạy ꞌmá ꞌmí ꞌhứ sí. ꞌPá ꞌdớng ꞌmá săng đa ꞌcốn, tau hẳn đa ꞌcốn. ꞌSịn ꞌcọ ꞌnưng au ꞌsịn ꞌnạ đé. ꞌTô căn ꞌnưng ꞌnăng ꞌváng ꞌnọng ꞌvạy. ꞌNhẹn páo ꞌchương thôi. ꞌTứ ꞌva phua ꞌmía ha au căn ꞌmá đé. Té ꞌhướn ꞌmắn ꞌcọ báu khé ꞌcọ lo. Té ꞌva mốt ꞌlụk ꞌtáng ꞌcọ hảư báu pay đé ꞌnị ꞌtô. ꞌPi ꞌnọng té ꞌhướn ꞌnạ, ꞌva ꞌnọng báu au ꞌnạ. Bản quan ꞌná sú bók ꞌmá ꞌnớ, ai báu ꞌlống pay đaư. Pay ai ꞌcọ pay ꞌlớng ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnê. ꞌNắm ꞌnọng báu bók ꞌphắn ꞌnị. ꞌMá ꞌtoi ꞌnớ ꞌcọ ꞌpi ꞌpạ. Kiếng đan ꞌchái đaư, phua ꞌmía ꞌpi ꞌpạ ꞌpi ꞌchái pên ꞌmá sí ꞌcốn. Phua ꞌmía ꞌcọ té ꞌva ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ ꞌchưa lo ꞌmá ꞌcọ Mốt ꞌchưa ông Nguyễn Thọ đang đèn phải biết nha. ꞌMá ꞌcọ ꞌnặn ꞌmá ꞌva ꞌmá ꞌtoi ꞌtáng ꞌnị, ꞌlung ꞌtáng ꞌnị ꞌcọ đé. ꞌNọng khong báu bók ꞌchưa ꞌcọ đaư ꞌsịn lo ꞌva ꞌmắn ꞌnạ. ꞌNhá khé chốm báu ꞌmí phaư khảu au ꞌsịn lo. Khảu ꞌtáng ăn thôi ꞌsịn, chụp pên té chảu ên lo, ꞌcọ ꞌchưa ꞌcọ ꞌchưa săng. ꞌMo điêu ꞌmắn lo ꞌmá. ꞌNhá té ꞌhướn ép ꞌháng, ꞌmá chếc ꞌpi ꞌpạ ꞌpi ꞌchái é. Ép ꞌnọng ꞌháng căn ꞌsịn, chốm ꞌnị lo khay ꞌnị. ꞌVa ꞌcọ báu ꞌmí phaư ép ꞌnị, ꞌnọng ꞌcọ dú ꞌtoi ꞌnặn ꞌmá, ꞌcọ báu ꞌmí phaư hảư ꞌmá ꞌlứa ꞌháng ꞌlứa ꞌváng ꞌcọ đaư. ꞌPhắng phaư. ꞌToi ꞌhướn ải ꞌnọng băn phaư căn té ép hảư chảu ꞌháng chảu ꞌháng đé. ꞌNọng ꞌmí ꞌmắn khổ ꞌluống đaư, ăn sắp ꞌcọ ꞌhụ ꞌcọ hên. Pên khảu ꞌsịn ꞌnị. Pó ꞌhướn ꞌmí đu ꞌmí lán ꞌlẹo. Sắp ꞌcọ ꞌchang ꞌính đu chảu ꞌnị. Pên ꞌchí dú băn, ꞌchư báu sống ꞌnặn căn đảy ꞌquá. ꞌCọ ꞌmá sáng, ꞌmự lo báu sáng. ꞌMự đang ꞌhại tứm pay. Báu dú đảy. Chắc ꞌnị dú băn ꞌnặn. ꞌNị pên khảu ăn ꞌnọng ꞌsịn lo, ꞌcọ pên ép sét sau lo ꞌnị. ꞌCọ báu khảu ꞌnặn, khảu sắp ꞌcắm. ꞌCọ ꞌnăng ꞌlứa dú ꞌhêng đé. Té ꞌhướn ꞌhướn chảu ꞌlam ꞌchí ꞌmưa săng ꞌnị. ꞌChớ ꞌnọng pút ꞌnọng, báu dú đảy ꞌnị ꞌchí pay đé, ꞌcốn ꞌchí đảy pay, ꞌcốn ꞌchí ꞌnị ꞌchớ pút ꞌnị. ꞌCọ lông biên ꞌcọ ꞌlẹo ꞌnạ, ꞌpi ꞌnọng ăn ꞌcọ chắng dú đé. Tăm khay đé. ꞌChớ ꞌnị khay ꞌnưng bớn ꞌnị ꞌmá chếc ꞌpi chếc ꞌnọng pay ꞌmắn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌpi khảu au ꞌnưng căn ꞌnớ. ꞌPhớn pên ải pên ꞌếm ꞌmắn ngắm ꞌváng ꞌcọ ꞌhế ꞌchí ꞌváng. ꞌMắn ꞌva ꞌchớ ngắm ꞌchí ꞌváng căn ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ ngắm ꞌhụ tu ꞌló ꞌcọ ꞌdệt ꞌdán ón ꞌtột ꞌnọi ꞌsớ ꞌnớ phủ ꞌmía ꞌnớ. Ngắm ꞌsớ ꞌlụk ꞌnặn ꞌsớ ꞌtáng ꞌva đảy ꞌnớ ứt ꞌmá tắc ꞌto đảy. ꞌCọ ꞌcặt chiêng ꞌmá lo ꞌmá ꞌnọng ꞌnạ, tai ꞌlô hảư ꞌpi hảư ꞌnọng bản khuống ꞌhụ ꞌnạ. ꞌTan ꞌcứn đăng ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ hổm ꞌcọ dăm ꞌvạy. Tỏn ꞌnớ ꞌhế pay bản ꞌmá ꞌmướng ꞌnạ, ꞌnị ꞌnạ ai sau. ꞌNọng hổm ꞌnọng dăm ꞌvạy. ꞌCọ ải ꞌếm ꞌnọng ꞌcọ báu ꞌtố ꞌcọ đảy. ꞌTan ꞌmọt chiêng, yên ꞌcắm ꞌnưng chiêng ꞌmắn ꞌnưng ꞌteo ꞌmưa. Pay bản ꞌcọ chắng ꞌhụ ꞌtoi. ꞌLụk ăn hả ꞌcắm chắng ꞌmá. Chắng ꞌva chắng ꞌhọt bón pên hàng pên ꞌváng ꞌsịn ꞌcọ ꞌmá ꞌtếng. ꞌCoi báu ꞌphắng ꞌva ꞌsứ ꞌmá ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ ꞌva. ꞌKém ꞌcọ ngắm, ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ngắm đảy ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌcọ ꞌchái sau ngắm đảy ꞌnéo đaư. ꞌNớ phủ ꞌmía ꞌló ꞌcọ ꞌcoi dón sú ha căn ꞌsịn. ꞌTẹ ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk ꞌmí tảu ꞌpó ꞌhướn ꞌpó đảo nẳng căn ꞌnớ ꞌhên ꞌva đon ꞌnọng ꞌnung sau ꞌmá ha. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnhá ngắm ꞌquám săng ꞌcọ pay téng ꞌhướn đa đảo ꞌtoi căn ꞌva ꞌmía phủ ꞌmía ꞌló báu háng căn ꞌcọ báu ꞌhụ. Pay háng căn ꞌmắn ꞌcọ chắng ꞌhụ ók ꞌhại ꞌló. Chảu ꞌcọ đảy háng căn ꞌmá dú ꞌsị ꞌló đảy ꞌmắn chắng ꞌchí ꞌhụ chắc căn. Ngắm ók đảy ꞌmá đaư ꞌcọ ꞌnạ. Pay ꞌmá báu pên ꞌcứn lăng săng ꞌnớ. ꞌNị ꞌtưa đảy ꞌmắn ꞌcọ ngắm píc đảy ꞌmá đaư. Ngắm ꞌsớ ꞌlụk ꞌsớ tảu ꞌsịn ꞌvắn ꞌdệt ꞌchí dón lo ꞌcứn ꞌnặn ꞌnái ꞌmá ꞌliệng ꞌlụk ꞌliệng tảu. ꞌCứn ꞌsớ căn thôi ꞌsịn ꞌvắn ꞌnọng ꞌcọ ꞌmuôn ꞌsịn ꞌnặn ꞌnị. ꞌCọ ꞌsịn ꞌnặn. Cả ꞌnọng ꞌcọ hảư ꞌsớ ꞌcắm. Hả ꞌmắn ꞌváng. ꞌTôn ꞌnọi ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnéo báu au chảu. ꞌNéo ꞌcọ ꞌnéo báu sông nẳng căn đảy ꞌsịn ꞌcọ chắng ꞌtôn thôi. Phủ ꞌmía ꞌló. Ăn đaư ꞌcọ báu ꞌto phủ ꞌva ꞌmía sau ꞌcọ ꞌlụk chảu ꞌpó ꞌhướn ꞌpó đảo. ꞌMá ꞌnọng ꞌnung ꞌcọ ꞌcoi ngắm đé bớng. ꞌNéo ꞌsướng ꞌsứ đaư ꞌló ꞌva ꞌnọng ngắm đảy ꞌló ꞌcọ ꞌmá so ta so ꞌnái au ꞌsướng ꞌnọng phủ ꞌnhính pay. ꞌSướng cáu ꞌsướng lăng ꞌcọ báu ꞌmí pha ꞌva săng hảư ꞌcọ đảy ꞌkhạy ăn ꞌchoi ꞌpi ꞌnọng bản khuống ꞌsá ꞌlé nẳng mả ngăn ꞌchoi nắm gió ꞌlé ꞌló ꞌsá bình luận ꞌló. É hảư phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌcoi dón chaư đảy ꞌcứn ha căn thôi ꞌcọ ꞌnị. ꞌLé ꞌló ꞌva pha ꞌcọ chếp chaư ꞌhêng hên khửn ꞌnạ. Hên khửn nẳng hên ꞌquái khửn ꞌnạ. ꞌLụk phủ ꞌnhính ꞌcọ ꞌmí, ꞌlụk phủ ꞌchái ꞌcọ ꞌmí, ꞌmí khưai ꞌlẹo. Đảy ính ꞌmá ꞌmo ꞌlụk, ính ꞌmá ꞌmo lan pay au. Kiêm đảy hên video ꞌló ꞌcoi ꞌnón ꞌtếng ꞌcứn đảy ꞌcoi ngắm ꞌphắng đé bớng đảy ꞌnớ. ꞌVa săng ꞌsứ đaư ꞌló. Pú ꞌhứ ꞌmá tỏn ꞌhụ ꞌcọ báu pên săng ꞌmía chảu ꞌva ꞌmí pha ꞌva hảư ꞌcọ đảy au kiêm ơi. Ính ꞌmá ꞌmo mốt ꞌphén lan ꞌnọi ꞌnị. Hảư phủ ꞌmía ꞌcọ ꞌdệt kin tó căn ꞌmá ꞌtọn đảy. Hảư chắng hảư ꞌva ꞌnọng phủ ꞌnhính ăn ꞌva báu pên ăn đảy ꞌló, sau ꞌcọ ꞌchí thải, sau ꞌcọ hák ꞌchí ꞌhụ dón ꞌnớ ꞌnạ. Phủ ꞌmía đảy háng căn ꞌcọ chắng ꞌhụ ꞌcọ ꞌva đảy ꞌcọ. ꞌViạk chảu phít ꞌló chảu ꞌcọ ꞌchí dón sia. ꞌLẹo ꞌviạk chảu đảy ꞌdệt phít ꞌlụk phít ꞌmía ꞌló chảu ꞌcọ dón sia. Đối ꞌló ꞌcọ ꞌmắn ꞌcọ pên khỏn é ꞌsịn ꞌnớ, báu ꞌchí hên ăn phủ điêu thôi ꞌquá, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí phủ ꞌmía ꞌmắn ꞌcọ ꞌmí ꞌva hảư căn é ꞌsịn ꞌnớ ꞌnớ. ꞌMắn ꞌcọ báu ꞌhế lên đối. ꞌMía ꞌmắn ꞌcọ ꞌhại é đi, é ꞌchớ ꞌhại ꞌcọ ꞌmí, ꞌchớ đi ꞌcọ ꞌmí ꞌsịn ꞌnớ. ꞌHụ dón ha căn, huốn sú ha căn ꞌnớ ꞌcọ. ꞌMắn ꞌva khay ꞌsịn ꞌcọ pên pay ꞌsịn ꞌnớ. Kỉ gian thôi ꞌnớ, ꞌmắn ꞌchí dú đảy kỉ gian, ꞌchớ ꞌlẹo ꞌmắn ꞌchí ꞌcứn ꞌmá so. ꞌNọng căn ꞌva ꞌsịn thôi ꞌnớ ꞌchớ ổ căn. Tả 10 pi, 20 pi ꞌcọ hák ꞌchí dú, ngắm đảy ꞌném ꞌcoi ꞌcứn ꞌmá ꞌchớ phủ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌnưng lau ꞌsịn ꞌnớ đi. Hảư ꞌtẹ ꞌmắn lăng săng ꞌmắn ꞌva ꞌsứ ꞌmắn lăng mủa ꞌnị ꞌquá. Lăng mủa lăng pay. Bón cón dú ꞌnớ ꞌcọ khổ lắm. Hảư ꞌmắn hên ꞌva ꞌpi ꞌva ꞌnọng. Tắc ꞌmưng dú ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ khổ lắm. ꞌQuay khửn ꞌmá ꞌsớ tơm ꞌsứ ꞌnéo đaư. ꞌChớ ꞌva ꞌnớ đi không thấy. Mốt lan ꞌmắn ꞌnhính khong ꞌmá dú cá ti mết ꞌquá. Té ꞌmắn dú ꞌhướn ꞌnạ, ꞌmắn pú ꞌhứ ꞌmắn hàng ngắm ó đảy. Ôi, báu lon ꞌnị ꞌnạ, ꞌváng yên, sau ꞌcọ dăm tai ꞌsứ cu mết ăn ꞌchớ ꞌva ꞌsịn đảy. Ăn ngắm. ꞌMá sắp au thôi, ꞌchớ ꞌva ꞌsịn ꞌnị.